Исламлизиб рурси гьаррилтӀниличила баянти. Жагьилияла замана, МухӀяммад Идбаг ветаайчи, адамти-ургар дахъал гӀядатуни лертири, чулира цабехӀ адамти разибирути, цархӀилтас биалли заралбирути, яра кӀибехӀлисалра дебали зараллати. Ишар гъай сари сагали акӀубси рурси мицӀир-мицӀирли хӀяририхьниличила. СенкӀун итхӀели рурси акӀни хъалибарглис халаси цӀахдешлизи халбирусири. Хьунул адамла сегъунтилра ихтиюрти лерти ахӀенри. Ил асес, рицес бирутири. Дудеш вебкӀили гӀергъи, урши илала калунси хьунуйчи хъайчикайрусири. ЧевяхӀси Аллагьли, субхӀянагьу ва тагӀяла, уркӀецӀибарили, МухӀяммад Идбаг, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, вархьибсири, илдигъунти такьсирти хӀедарахъес багьандан, адамти уржибдешличи, дигиличи ва кьабулдешличи жибирахъес, илди белкӀ-белчӀличи бурсибарахъес ва илдазир гӀяхӀти кьасани дархъахъес багьандан. Аллагьла Расулла, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, хӀядислизиб бурили саби: «Ну вархьибсира вайти гӀядатуни ва хӀялани урдяхъяхъес». Ил хӀядислизиб чебаэсли саби, ил дунъяличи вархьнила мурадуназибад ца адамти-ургар чус зараллати гӀядатуни агардарес вирни ва МухӀяммад Идбагла, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, гьуникад вашусиличицун, илхӀелира илала амру бихули, Кьиямала бархӀи ЧевяхӀси Аллагьли уркӀецӀибиру. Гьанна чумал даршдус адамти-ургаб рурси гьаррилтӀнила гӀядат тӀинтӀбиубли саби. Ил гӀядатлизир вецӀал ва имцӀали къадагъадарибти баркьуди лер, ил лугӀилизир дебали уряхӀтира. СенкӀун гьарритӀунси рурсила ва сари гьарритӀунсила тухумла ва шантала ургар душмандеш, гьими-кьяс ва зиддеш дакӀудирнила анцӀбукьуни дирухӀели. Илкьяйдали ца адамла гӀяйибличибли абзур тухумтала, цацахӀели биалли шими-ургар разиагардешуни алкӀули сари. ЦацадехӀти анцӀбукьуназир ил баркьудили адамти балагь-кьадарлизи биркахъу, гьарритӀунси рурси ва урши, илди бегӀти ва узби кабуршниличи бетиркахъу. ГӀяйибла вегӀла узи яра дудеш дихьалис уцили, гьарритӀунси рурси чаррарахъес замана бедили, ил чаррарибхӀели, кӀелра кабушибти анцӀбукьунира булан диуб. ГьарритӀунси рурсила бегӀтас ил анцӀбукьлизиб халаси цӀахдеш саби. Ил багьандан дудешли рурси сунечи гӀур хьурарирахъули ахӀен. Дагъистанна муфтий шайх ГӀяхӀмад-апандини шимала ва шагьуртала лебилра имамтази ва гӀялимтази хъарбариб рурси гьарритӀни халаси бунагь биъниличила ва илала чебкад шаригӀятли дурасибси хӀукмуличила бусурмантази аргъахъес. Ил масъалаличи шаригӀятла кьанунти хӀясибли ва исламла кьяйдурти хӀясибли хӀеризурли, ишгъуна секӀал бурес вирар. Цаибил, дин хӀясибли, хӀела узис хӀейгуси барахъес исламли къадагъабирули саби. Иличила хӀядислизиб бурули саби: «ХӀушазивад цалалра дин ункъсилизи халхӀебирар, эгер сунес дигуси секӀал сунела узисра дигесли хӀебиралли». Даширая гьанна пикридулхъехӀену, чис дигахъу сунела рурси, рузи яра ураркьибси цӀикури цархӀилли гьарритӀалли? Сунес илкьяйда биубли чисалра хӀейгахъу. КӀиибилгъуна, урхӀла секӀал бигӀни, илди мургьи диаб, арц диаб, яра цархӀил секӀал биаб, къадагъаласи секӀал саби. ХӀера, пикридухъеная, гьатӀира халаси танбихӀличи лайикьли ахӀену гьатӀи мургьи-арцличирра дурхъаси секӀал, адам, цабутӀаван хьунул адам ригӀунси ва нуша акӀахъубсила танбихӀлизивад илгъуна адам уцару? Илгъуна адам сунени барибсиличи пашманиубли тавба дараллира, ЧевяхӀси иличивад чевхӀерхар, сунени децӀагахъибти, хӀейгибизахъурти лебилра адамти сунечибад чебкадхӀеберхурли лебай. Рурсила дудешличибад бехӀбихьили, цархӀилти тухумтачи бикайчи. ХӀябъибилгъуна, исламли бусурман адамла хӀялалдеш ва асилдеш кьиматладиру ва мяхӀкамдиру, сай сегъуна виалра, илис вайбарес кьасбарни кьяркьли къадагъабирули саби. Идбагли, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, сунела бегӀла гӀергъиси вягӀзализиб бурибси саби: «ХӀушаб цалис цала хӀи, гӀямру, ваяхӀ, хӀялалдеш, асилдеш къадагъалати сари, иш шагьарлизир, Меккализир, иш базлизир, ЗулхӀиджа баз, иш бархӀи, иш мерличир, иш замана дявбарес кьяйдали». ЦархӀил хӀядислизиб бурили саби: ца бусурманна хӀи, гӀямру, ваяхӀ ва асилдеш цархӀил бусурмайс къадагъалати сари. Илкьяйдали хӀядислизиб бурили саби: бусурман сай сунела някъбазибад ва лезмилизибад цархӀилти бусурмантас зарал хӀебирахъуси, ил сай бегӀлара гӀяхӀси бусурман. Гьанна пикридухъеная, рурси ригӀнили дудешла, узбала, цархӀилти тухумтала хӀялалдеш ва асилдеш цӀудардирули ахӀену гьатӀи? Ва цӀикури ригӀунсила някъбазибад ва лезмилизибад цархӀилти бусурмантас зарал хӀебирулив гьатӀи? Авъибилгъуна, илини бусурманти, тухумти, цашанти ургар душмандеш, гьими-кьяс алкӀахъули сари. Идбагла, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллям, хӀядислизиб бурили саби: питни дусути сари, илди чераргъахъибси Аллагьла лягӀнатлиу виркуси сай. Пикридухъеная хӀуша, нушани хӀергъулрав гьатӀи сегъунти шутӀни-къунби алкӀулил, адамтала ургала бижгахъулил, цацахӀели биалли адамти кабуршнила анцӀбукьуни детарахъули рурси гьарритӀнила анцӀбукьунани. Илди дяхъурби заманали булан сагъдарес бирули ахӀен. Шуибилгъуна, бегӀтачи лехӀхӀелзни. ХӀядислизиб бурили саби: Идбагли, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллям, сунела балли-кьянабази хьарбаили сай: «ХӀушаб дигулраяв халатигъунти бунагьуназибад бегӀлара халаси бунагьличила нуни бурили?» Ва ил суал хӀяйна тикрарбариб. Балли-кьянабани буриб: «Бура, ва Аллагьла Расул». Идбагли иб: «Аллагьличи къаршили ширк дураберкӀни ва бегӀтачи лехӀхӀейзни». Илкьяйдали хӀядислизиб бурили саби: ЧевяхӀси Аллагьли, субхӀянагьу ва тагӀяла, бегӀтачи лехӀхӀейхънила ахӀенти бунагьуни багьанданти танбихӀуни Кьиямала бархӀиличи бикайчи учикадирхьути сари. Ил багьандан биалли ЧевяхӀси Аллагьли танбихӀ гӀелабихуси ахӀен, иш дунъяличибал бунагь биахъусину. Пикридухъеная, илгъуна такьсир дураберкӀниличибли чула бегӀти гӀясихӀебирахъулив гьатӀи ва цархӀилти адамтала гьалаб мучлаагархӀебирулив, урузхӀебирулив, кьакьахӀебикӀахъулив? ДурхӀни бегӀтачи лехӀбизурти биалри, илдазибад илгъуна баркьуди кахӀебирки. Урегибилгъуна, бусурман адам кьакьавакӀахъили, илала уркӀиличи дяхъибарни. ХӀядислизиб бурили саби: хӀушани бусурман адам паргъатагармайридая ва урухмайрахъидая, сенахӀенну бусурман адамла урехи халаси кьакьадеш саби. ХӀядислизиб илкьяйдали бурили саби: ЧевяхӀсини сай чеблаварибси сай бусурман урухварибси адам Кьиямала бархӀи суненира урухварес. ВерхӀибилгъуна, шаригӀятли асубирахъули ахӀен динна узис ураркьибси рурсиличи, илис шери рукьес сунени кьабулагардеш багьахъайчи, сукни-кьянаби бархьес. ХӀебиалли, сен-сен вируси гьатӀи динна узис ураркьибси рурси гьарритӀес? ГехӀибилгъуна, ислам хӀясибли, хьунул адамлис сунечил мяхӀрам, дудеш, халадудеш, узи, адавзи, урши, узила яра рузила урши, мурадудеш, рурсила мурул яра сунела мурул агарли, сарицун архӀяличи дурарухъес асубируси ахӀен. Ил гьарритӀунхӀели, илала бегӀтачил вягӀдала биайчи, чи сая илала мякьлав левси? РигӀунсила хъули кьалли ил сунечил барх биэс асубирути адамтани ахӀенри рукибси. ЦӀакь пайдалабарили ил ригӀес асубирару гьатӀи, иличи къячикесалра асубируси хӀебиалли? Гьайгьайрагу, асухӀебирар, ва ил халати бунагьунала лугӀилизи кабурхуси саби. ХӀядислизиб бурили саби: Аллагьличи ва Кьиямала бархӀиличи вирхуси, илала мяхӀрам агарли, хьунул адамличил цун мавхъаб. Идбагли, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллям, бурибси саби: хӀушазивад цала бекӀлизи мегьла дуруб атӀи гӀяхӀилри урхӀла хьунуйчи къячдикниличи. УрчӀемъибилгъуна, Аллагьла танбихӀ, илкьяйдали бихьибси магьар баркатагар бетарахъа, уркӀецӀилизибад булхъахъу, илдигъунти хъалибаргуни букьурчиби агарли калес асубирар. Илдазиб акӀубти дурхӀни кӀибяхӀянти бетарар. Илдала иман хӀярхӀси бирар. Илди зулмукартили, чула бегӀтала хӀурмат хӀебирутили бетарар. ХӀядислизиб бурили саби: сай къадагъабируси, илизибад гӀибрат касес асубирар. Идбагли, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллям, бурибсиличила хъумкартурли. ЦархӀилтас вайси гӀибрат чебаахъибсини сунела бунагьуни багьанданра ва сунезибад гӀибрат касибтала бунагьуни багьанданра Кьиямала бархӀи жавабличи витӀикӀуси сай. Чедир гьандушибтала дурабадра, хъайчикайэс ибси мурадличил урхӀла рурсби гьаббилтӀутани жамигӀятлис чӀянкӀли зарал ва гъузгъалдидеш диху. Илдигъунти гӀядатуни капуртачира булан далдикибти ахӀен. ЧевяхӀсила гьала тӀашизес ва сунела баркьудлумас жаваб бедес гӀягӀнили биъниличила балути бусурмантачила хӀебурахӀеллира. Гьариллис якьинси саби, бусурман адам бархьси гьунчивад, ЧевяхӀсини чебаахъибси ва нушачи МухӀяммад Идбагли, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллям, баахъибси гьунчивад вашес гӀягӀнили биъниличила. Тарихлизибад мисал гьанбуршехӀе. Имам Шамилли Чечнялизиб магьарла мас камбиахънила хӀекьлизиб закон дураили гӀергъи, гӀягӀниси кьяйдали магьар дихьахъес жагьил адамтас кункдеш акӀахъубли, гьаббитӀунти рурсбачил магьар дирхьахъес къадагъабирути тяхӀурти далдуцибтири. Илини хӀукму дурасиб шимала ва шагьуртала имамтас илдигъунти магьар дирхьахъес къадагъабируси. Илгъуна барибси имамла мухӀли бирбесли хӀукму барибсири. Ил хӀукмули гӀяхӀси асар бариб. Чумал имамла мухӀлуби дирбубхӀели, имам Шамилла хӀукмуличи къаршидеш дарес дигутала иштяхӀ беткахъиб. Илкьяйдали рурси гьаррилтӀнилагъуна заралласи анцӀбукь тӀашаэс имкан бакӀибсири. ЛутӀи-хьулчиличибад тӀашхӀеиб биалра, илдигъунти анцӀбукьуни дебали камдиуб. Имам Шамилли илкьяйдали магьар дихьнила чебкадси цагьатӀи хӀукму дурасибсири. Ил хӀясибли, балугълабаибти рурсбала бегӀти ва тухумти чеблибирутири рурсби къалаба-къалабали шери бедлугахъес. Ил чебла къячбилкусири бегӀ гьалабси яргализиб разити хӀял-тӀабигӀятла, саберхурти ва ихтилатунази ихъес дигути рурсбала бегӀтачи. Рурсила бегӀтас ца базла манзил бедлугусири ил шери редахъес. Эгер тухумти гелешмеш агара или сабаб баргили гӀелумбилзалри, илхӀели илдази унраличирти шимачи пикри бяхӀчиаахъусири. Эгер хъа халал варсахъаллири, илхӀели рурси шери рякьяйчи ил курлизи калтусири. Имам Шамилла хӀукмула бекӀлибиубси мурад сабри кункти хӀял-тӀабигӀятла рурсби цӀахдешлизибад ва илдала бегӀти нягӀнализибад мяхӀкамбарни. ИшбархӀи нушала жамигӀятлис дебали гьалабяхӀ арбякьунси дин ва чӀумаси закон гӀягӀнили сари. Амма нушала заманала цацабехӀти адамтани дирути цӀахти баркьудлуми чедиухӀели, децӀличил гьанбиркахъулра, илдазиб законнигӀибад урехи я чӀумаси дин агара. Ишаб бурес гӀягӀнили саби чула дурхӀни чебулкӀнилис кумекли бирути ва илди биштӀахӀейчибадал Аллагьлизибад урухкӀутили хӀебяркъурли, гӀямрукад азадли къунзбикӀахъес илди баткайути бегӀтала жавабкардешличила. Ишгъуна пикрибарая. Уршира рурсира дурхӀнала анхълизи башухӀейчибад, школализиб бучӀухӀейчибад цали ца балули саби. Цаличи ца бурсикабиубли саби. Ца парталичи кабирули саби. ГӀур илди-ургар дигай алкӀули сари. Цаличи ца кагъурта лукӀули, зянкъбикӀули, гьунибиули саби. ХалабаибхӀели, рурсила хъули сукни-кьянаби лябкьули саби. Илини биалли, цархӀил дигулра или, бегӀтани сари редлугусилис рукьес разириркули ахӀен. Ил багьандан сари цӀикури гьаррилтӀнила яра ил хъайгӀирад гьаррулхънила анцӀбукьуни кадиркутира. Ил шайчиб бегӀ гьалаб гӀяйибла бегӀти саби неш-дудеш, чула замана дурхӀни хӀеруди агарли батурти. ХӀердизирая нушала жамигӀятличи, сегъуна замана хӀердирулрал нуша, адамти сен-сен бегӀбирулил, ил лугӀилизиб жагьил рурсбира. Мода аргъличиб къалабали барсбикӀули саби. ГӀямрула илди думяхӀлизиб бегӀтачиб чебси саби сунела дурхӀя жамигӀятла жагъалтазивад мяхӀкамварес. ГӀур биалли, лайикьси тяхӀярли рурси шери редес яра урши кабизалачерси рурсиличи хъайчикатес. Ва эгер дурхӀнас бяркъ бедлугниличи заманаличиб пикри бяхӀчиаалли, гӀурлизир илдала баркьудлумала черкад нуша кьакьахӀедикӀехӀе. Илди багьандан хӀунтӀендирес ва уруздирес чараагардеш ахӀелкӀан. Чедиб бурибсила хӀекьлизиб лебилра имамтачиб чебси саби чула жамигӀятлизи рурси гьарритӀниличил бархбасунси бунагьла халадешличила багьахъес. Гьарли-марли хьунул адам юртличирад ва бегӀтачирад гьарахърирули, гуж-гужли гьунчи дураъни исламлизиб къадагъабарибси саби. Ил Аллагь вачавирхахъуси баркьуди саби. Илала дурабадра ил дебали халаси бунагьлизи буйгӀуси саби ва ил секӀал барибсила бикьридеш кьабулдирути ахӀен ва ил фасикь ветаруси сай. Эгер шимала имамтачи гьарритӀунси рурсила магьар дихьахъес или дугьабизалли, рурсила кьайгим, гъамси тухум, дудеш, хала дудеш, адавзи, шаригӀятли кабизахъурси ярга хӀясибли, яра илдани вархьибси вакил агарли, магьар хӀедихьахъес. Эгер къадагъаличи ургӀебли рурси гьарритӀалли, илгъуна магьар дирхьнила масъала районна имамла ихтияр ва бутӀакьяндеш хӀясибли хӀербируси саби. Аллагьли нушаб ахъри габ сунени бараибси барили, къадагъаласи батахъес. Амин.